Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Pemerintah Kota Banjarmasin akhirnya mengambil langkah tegas meliburkan sejumlah sekolah untuk merespon surat edaran Kemendikbud Republik Indonesia nang telah diterima Senin 16 Maret 2020. Langkah tegas untuk meliburkan siswa SD, SMP, wan PAUD ini adalah sebagai upaya pencegahan penularan virus corona. Pemerintah Kota Banjarmasin akhirnya mengambil langkah tegas meliburkan sejumlah sekolah untuk merespon surat edaran Kemendikbud RI nang telah diterima Senin 16 Maret 2020. Langkah tegas untuk meliburkan siswa SD, SMP, wan PAUD ini adalah sebagai upaya pencegahan penularan virus corona. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah takuni Prima TV baisukan Selasa 17 Maret 2020 memadahakan, untuk memutuskan mata rantai penyebaran virus corona, maka diputuskan untuk meliburkan sekolah nang kewenangannya ada di pemerintah Kota Banjarmasin. Sehingga terhitung sejak Selasa 17 Maret 2020, ujar Ibnu Sina, sekolah nang berada di bawah naungan pemerintah Kota Banjarmasin diliburkan selawas 2 minggu atau 14 hari. Selawas libur, siswa akan diberikan tugas-tugas belajar wan diminta kuitan siswa untuk melakukan pengawasan. Ibnu Sina meminta siswa kada bepergian keluar rumah karena hari libur ini bukanlah libur biasa, melainkan upaya mencegah wan memutus mata rantai penyebaran terhadap virus corona. Politisi PKS ini pun menegaskan, bisa saja waktu libur ini akan ditambah, tentunya akan menyesuaikan arahan dari pemerintah pusat. Ibnu Sina berharap upaya meliburkan sekolah ini bisa memberikan rasa aman kepada kuitan siswa. Pemerintah Kota Banjarmasin setelah mendapatkan arahan dari pusat sesuai dengan kebijakan dari Kementerian Pendidikan, kemudian juga Kementerian Agama dan Kemenpan RB dan arahan Bapak Presiden, kita akan meliburkan anak didik kita mulai hari ini tanggal 17 sampai tanggal 30 Maret dua ribu dua puluh. Dalam rangka sesungguhnya memutus mata rantai penyebaran virus corona atau COVID-19. Walaupun sampai hari ini konfirmasi dari provinsi dan juga Rumah Sakit Ulin sebagai rumah sakit rujukan tidak ada yang positif corona, tetapi memang ini adalah tindakan antisipatif dan mudah-mudahan anak-anak kita bisa belajar di rumah. Jadi yang paling penting adalah kepada ayah bunda, bapak ibu, dan juga guru-guru, ustaz-ustazah, bukan berarti anak-anak kita ini libur untuk liburan, tetapi libur untuk tetap belajar di rumah dan pastikan proses 14 hari betul-betul berlangsung dengan aman, tidak kemudian anak-anak kita ini jalan-jalan di mall, kemudian menuju tempat-tempat keramaian dan sebagainya. Pastikan programnya adalah sekolah akan tetap memberikan tugas untuk belajar, kemudian juga secara online proses pembelajaran bisa difasilitasi yang sudah memang memiliki fasilitas belajar online, dan kami juga mohon dukungan dan pemahaman dari semua pihak terkait dengan situasi yang memang dalam status siaga darurat yang sudah ditetapkan oleh provinsi dan secara nasional. Ibnu Sina menambahkan, menindaklanjuti surat edaran dari Kemenpan RB bagi bubuhan ASN nang merasa sakit agar sudah seharusnya mengisolasi diri, sehingga diberikan dispensasi untuk menyelesaikan tugas-tugasnya di rumah agar kada memberikan dampak negatif terhadap ASN nang lain.